Inae, kakak ini. Ngau cukup fuya masuk akak ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang. Han. Kan wa'ura ngena mu ari siwe. Iya, wara setengah jam kondisi. Ita ndi pata angi labo mada kero. Bune tambe ari siwe. Pas tau ja kai angi mai. Rara. Ede mo. Ede. Toro ari ma. Hori anu, hori ari ma na ure? Iya. Wara pa anu ke. Tahu gak itu? Bunga cinta kau, dou nahu, kanangawa dou ra. Jalan saki kero. Aina, aina kaina. Jari, apa ki kende te kamoda kan perjuangan nahu mati-mati. Perjuangan kabune lako saki sa'uru de. Ede televisi. Nuntu pa mantu te poin dei ke. Tentika e. Wara pa dou ampa gaga, tetap style mada ke harus lao aka kafe ku, au, eda angi ringu ta ake dei ke. Hah? Nende, de, ari, anu, aku. Tiara piti ita. Sebuan di roho ke mu, eda angi ta ake dei ke. Si piti re, ede jago ni. Wara co'i jago nahu awi didi na, wati ntau kai na. Ngupa nahu ama rai ra ai mangadi, ndi ru'u nggomi doho, wati ntau kai na. Ede, ede si nggahi mada re. Ta eda angi di kafe, laina ta mandake ira e. Ngge gaga mada ake e, kone na ndake janda mada ke, janda elit. Ana janda abal-abal, laina. Ngge, laina au ma mparing pando ATM ke ndi lao ra, co'i jago ra. Walaupun tima. Ajar pahu na si dompet. Ana tio pa pahu na dompet ke, tio pu isi na. Ede, ndake ari. Bilang transfer, hah? Magrib ke. Hah? Loro tula. Ta lampa nongkrong aka kafe. Ndake ari, anu nuntu kateo pandai. Mu wara ja ade, ade mu ta nahu ro. De wara ni. Gete beton pe ita ede jelas wara. Ai, jangan tahu dei, ini mantau piti ni ana, ari siwe. De wati, ngarana fu'u mori de piti. Ando wanga sarae mada, ando wanga cinta po. Nam, doho, doho, samporo. Osa aja pura, osa aja pura kotor. Ai jembor manan ompu ake doho. Anu e. Nahu kone kanggori. Iya, wajar nuntu, nuntu, pra. Berarti wara ana nggomi ana. Anu, iya. Wara ana mada pala sabua. Tiba-tiba ku kanae ana dou nahu. Sabua ma ntau apa anakku. Sabua na si piti mre. Inae, au ndi kananu de nggomi. Ne'e de nahu ma nika labo nggomi. Kanae wali ana nggomi. Dengga lalo pu. Cau ra merekam eda angi pemata ta ake dei wajo. Nah, aina mbahan anu e. Magrib ke, mada ma lao ra dula. Une mone eta bati mada ke. Nahu wara nia ra na jago. Ade eda angi ke. Nahu ma mai di uma dou tua mu yo. Hah? Mo dampa sura ncihi ncao nuntu. Wara pu co'i jagoku nahu ka. Reka nggihi na tolu hektar ka wati ntau kai. Eram kalalai wali saling nggihi itu. Ede ede mpa fu'u mori kena misi. Tio pu kani ra lombo mada ke dari atas sampai bawah ke. Bermerek ncau, wa'u ro. Co'i jago sakilo, co'i jago apa baju nggomi ede si? De caru ngiran dedes re ni. Aman nuntu de ni. Ini, nahu ma kumai poda, nia poda nahu re, nahu kune'e nika poda. Iya, sura ncihi ncao nuntu pala pemata de. Ngenti ka nggomi ake so ati nahu. Ira ya. Doho, doho ba'u samporo. Magrib ra, hah? Wara waktu. Magrib ra, laina ndon so ome kai magrib na ke, ta lampa dula. Ngeri ipi si mai nde, ngena ku akan wa'u setengah jam. Nanti nahu ra anu, si rediki wa'u kacapi si. Susah de. Rumpa angi labo dou ndake ke. Iya, tahan. Ngarana dia si. Ta lao nono naik. Anu ini sia si kacamata. Gaga kan mada? Apa gua keba. Cincau jalan lah mungkin. Ndake ayo ni. Kombi. Kalau kombi pak betul gak? Nai lo kodi si de. Ta lao ngaha ku bakso yo. Bahkan mboto pitimu, ta lao aka kafe, laina lao ngaha bakso, laina zaman ngaha bakso. Hah? Bakso caru anu, di bakso kai. Anu, nggomi. Iyo. Iya, taho ra de, mada ma lao dula, magrib ke. Ngena ba ana mada ke. Ngena ita si mantoi ipi de. Iyo ra. Iyo, lembo ade yo. Eda angi nai lagi tu yo. Iya ra, lembo ade sama-sama yo. Iyo. Ane fa ba ko tapi tiga ko. Mada ma lao yo. Iyo, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tio si, tio si pahu ra mada na dou ka. Ambi na, ambi ra ndi ru'u nahu, ndi ake taho ndi wei nahu de. Lao poda wati na rama. Lao. Insya Allah. Mudah-mudahan kantiri ra rombo te ba Ruma Allah Subhanahu wa Ta'ala ade lampa ra lao nahu nia ra